Nhialic pïïr. Kë ca leec arëët, acï bɛ̈n, aye ɣɛɛr thök, kë ca leec arëët në Nhialic. Ënɔn cï ɣok kɔn, acie këde gaar, ala bï thɔ̈k ye paanden thɛɛr ë ye wun cië. Ku kun acï ŋiɛc gäu de cïn wun de alum. Na nɔŋ ye ɣɛɛr ë kööl ë wun, lum man, kën ke cïn abï adït de wun. Ku mïth ke ŋiɛc cï wun, ye ŋiɛc cï raan ë mïth en. Këdɛn ë wën adul, acie këde kööl, adul, ee thiëëk raan wɛ̈ɛ̈r raan tɔ̈ kuɔ̈t. En ke thiëëk ë thïn, ku le bɛ̈n wun thok ë maŋ, ɣɔn nɔm baai adï, ku yɛ̈r adɔ, ɣɔn nɔm wun adï ku bɛ̈ny yen, ee kë thɛɛr acie këde kööl. Na ye wäär, ku yïku jal ë luɔi de ka ke kɔ̈th ke dhïth ke, ke ka cïn en jal bɛ̈n ë kööl ë wacï jal a kɔ̈k ë dhïth. Kërtho, kɔc cï kënë looi, tɔ̈ ke bï dap bɛ looi. Tɔ̈ ke pïïr bï dap bɛ looi. Tɔ̈ tëde pɛ̈i ma wën, tëde pɛ̈i na riëëk, tëde pɛ̈i ma wën. Tɔ̈ wëi bï cï kënë bɛ looi. Kë luɛɛl kë, baai. Jɔl adï, gabana ye kaide ku, man yen ŋaar në Madiŋ Gombo. Aca lueel ë nhial luŋ cïn en Madiŋ. Acie kë kɛ̈ɛ̈r, ee këdï man ku ee këdï wun. Ala lueel ë paan en thɛɛr. Alueel ala ë, yïn baai. Baai athök, yïn akuma jam adï? Baai athök, yen ka nyɔk rɔt, nyɔk ɣɔl ku tui, yen ka nyɔk rɔt nɔm, Malual. Ke yen e naar, yen ke man kɔc maai ku jɔ kɔc puk, yen ka yïn ka jam tum nɔm kɔc maai abac. Ka bï wär duël ku bï pïïr liu, ku acï bï bɛ̈n wël cä. Ë wël cï puɔl luɔi wek kɔc nɔm akuma, ba baai pur, bï baai lɔ lou. Ye kë lɔ kë duɔ̈n, ye mɛnh ë ciël mɛnh, ye na mɛnh ë lok thuëëk ke cït mɛnh, ye ŋɛk kök, luɔi kë dee wun, bï baai lääu, bï baai lääu baai adhuk. Ŋɛk ya dɔm ye ku le riëër thiic yic. Ku akën ë rɛ̈m në puk kɔc akën yï. Puk kɔc, puk kɔc, puk kɔc bä rɛ̈m në puk yï. Ke lɔ bï kɔc kɔ̈k bï dek bï yɔ̈ɔ̈c. Lakini, can wëë rëër ke puk bä ku dɔm. Kë luɛɛl kë, ani cɔl Martin Aŋɛth Ajuɔŋ. Ani raan ë kɔc aa ŋöŋ ë naai, Gɔl. Ani raan ë kɔc Gɔl aa ŋöŋ. Gɔl. Ani raan ë Payam Gak. Ë yɛn tääu thïn ka. Ku dɔk. An kɔn akïm. An kɔn akïm ya bai rek ku bɛ̈ny. Ku kɔn akïm. Bai akïm ni. Bai akïm baba. Aya lele lu. Kaman ti kaman wa ya yï ke looi rek ya. Duk ti de ni ba.